Poʻipoʻi noa mai, ʻia ora na. Nous terminons notre parcours avec nos exercices de diction. Sur les 20 que nous avons programmés, nous en connaissons 16 à présent. Poursuivons avec les quatre derniers de la série. Phrase 17. Si tu te réveilles souvent dans la nuit, autant mieux rester éveillé. Mai te peu e araara noa ʻoe i te pō, mea maitaʻi aʻe e ʻaraʻara roa te mata i reira. Mai te peu e araara noa ʻoe i te pō, mea maitaʻi aʻe e ʻaraʻara roa te mata i reira. Mai te peu e araara noa ʻoe i te pō, mea maitaʻi aʻe e ʻaraʻara roa te mata i reira. Phrase 18. Ton cheval est un vrai tocard, et tu ne cesses de vouloir le faire courir trop vite. E puaʻahorofenua horo ʻore roa tā ʻoe, ʻa onoono atu ai ʻoe i te faʻahoro pūai iāna. E puaʻahorofenua horo ʻore roa tā ʻoe, ʻa onoono atu ai ʻoe i te faʻahoro pūai iāna. E puaʻahorofenua horo ʻore roa tā ʻoe, ʻa onoono atu ai ʻoe i te faʻahoro pūai iāna. Phrase 19. Tu es vraiment quelqu'un de bizarre. Ton aisselle n'est pas encore guérie. Je ne vais donc pas te donner la scie pour scier cette échelle en bois. E taʻata ʻē roa ʻoe. ʻAita tō ʻoe ʻēʻē i ora. ʻEita ïa vau e hōroʻa te ʻeʻe iā ʻoe, nō te ʻeʻe i teie ʻēʻa rāʻau. E taʻata ʻē roa ʻoe. ʻAita tō ʻoe ʻēʻē i ora. ʻEita ïa vau e hōroʻa te ʻeʻe iā ʻoe, nō te ʻeʻe i teie ʻēʻa rāʻau. Taʻata ʻē roa ʻoe. ʻAita tō ʻoe ʻēʻē i ora. ʻEita ïa vau e hōroʻa te ʻeʻe iā ʻoe, nō te ʻeʻe i teie ʻēʻa rāʻau. Phrase 20. Ne méprise pas la soif de Haharia, car tu risques de te faire raser la cuisse par Aharia. ʻEiaha e faʻahaʻahaʻa i te poʻihā o Haharia, ʻa hahuhia tō ʻoe hūhā e Aharia. ʻEiaha e faʻahaʻahaʻa i te poʻihā o Haharia, ʻa hahuhia tō ʻoe hūhā e Aharia. ʻEiaha e faʻahaʻahaʻa i te poʻihā o Haharia, ʻa hahuhia tō ʻoe hūhā e Aharia. À demain, pārahi e ʻia ora na.